عیسی دفنه کودن. او وخت یوسف اهلٚ رامه از پیلاطس اجازه بخوأسته کی عیسی جسده فیگیره. یوسف از پیروانٚ عیسی بو، اما مخفیأنه، چونکی از حاکمأنٚ یهود ترسه‌یی. پیلاطس اونه اجازه بده. پس بمو و عیسی جسده فیگیفته. نیقودیموسم کی قبلاً شبأنه عیسی ورجه بوشو بو، بمو و خو امرأ عطری از مر و عود کی حدودٚ 35 کیلو بو، بأورده. پس اوشأن عیسی جسده فیگیفتیدی و اونه به رسمٚ دفنٚ یهودیأن عطریاتٚ امرأ کفنی میأن بپیچأنه‌ییدی. نزدیکٚ او جایی کی عیسی مصلوبه بوسته، باغی بو کی او باغٚ میأن مقبره‌یی تازه وجود دأشتی کی هنوز مرده‌یی در اون ننه‌بید. پس چونکی روزٚ تهیه‌یٚ یهودیأن بو و او مقبره‌یم نزدیک بو، عیسی جسده در اویه بنه‌ییدی.